Apa kau buat tu, Gudan? Hah? Nina. Kamu Guys, ini saya buat Nina. Apa itu? Kau buat komputer kah itu? Iya. Begitu kah buat komputer? Alalah. Apa rusak dia itu? Rusak. Ya, apa rusak dia? Ini. Mana? Ini. Oh, rusak kah itu? Iya. Alalah, mana rusak? Tunjuk. Kau kasi rusak? Iya. Oh. Bah, bikin ke mah? Apa Gudan buka tu? Apa itu? Skru kah tu? Iya. Gudan pandai buat? Hah? Gudan pandai buat? Iya. Oh. Tengok gia, Bapa mau tengok mana yang Gudan kasi rusak. Mana? Tengok. Mana? Tunjuk gia mana yang rusak. Oh, itu rusak. Oh. Guys. Ini bagian ni. Guys. Oh, begitu kah tu, guys? Inilah anak saya ni, guys. Dia bongkar ini komputer. Sebenarnya saya sudah ambil dia punya part ini. Ini rusak sudah ini. Tapi dia suka tengok-tengok. Jadi saya suruh dia bongkar-bongkar betul ni komputer. Yang ni nah. Oh. Sini nah. Bah, bukalah. Kamu bukalah. Ih, ma Bapa ni nah, guys. Guys, good job, ah, guys. Master. Eh, macam tu gia. Sampai mau mendekat terjatuh. Tiada sudah skru sana itu, Gudan. Sudah Bapa ambil tadi. Bapa ni. Tiada skru sudah itu. Bapa ambil lagi. Bah, buka tu skru tu nah, Bapa mau ambil. Buka tu skru. Buka dulu ni nah. Buka semua. Buka, buka. Gudan, buka ni skru ni nah. Buka tu nah. Buka semua ni nah. Bapa mau ambil ni skru. Kita mau simpan. Ada guna itu. Buka gia. Bukalah. Gudan pandai buka kan? Pandai buka? Hah? Bukan gitu, itu mau kasi ketat tu. Gini bah. Gini, tengok. Nah. Nah, bisa buka. Guys, demikianlah dulu kami punya video hari ini. Ini saya punya anak, dia bongkar-bongkar laptop, guys. Tapi ini sudah rusak ini. Eh, pala, buka betul. Dan kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye. Bye-bye, bilang. Bye-bye. Oh, sudah ninin? Iya. Tidak mau ninin sudah? Mau. Bah, minta buat Mama. Mau. Tidak mau? Bapa.